ริสุทธิ์ด้วย บริสุทธิ์ด้วยปัญญา โอ้ มันสิบ่มีหยักแม่นบ่ ถ้า ถ้า แม่นครับ ตัวจริงนี่บ่มีหยัก ถ้าเชิงไอ้ตัวจารนี่ มันสิเป็นหยักหม่องใด หม่องอันนี้ ลางคนเพิ่นกะหยักไว้ทางเทิงครับ ลางคนเพิ่นกะหยักไว้ทางกลาง บาดนี้ นั่นแหละแต่คนผู้ต่อครับ ปัญญานี่คือใส่ยอผู้หญิงตัวเดียวฮะ ยอผู้หญิง 2 ตัวครับ นั่น เชิงยอผู้หญิงขีดสองนั่น ขีด อยู่ข้างอันล่าง ที่จริงนี่ ยอผู้หญิงมีหางเดียว แม่นครับ โอ้ ปกติยอผู้หญิงมีหางเดียว ครับ เขาเอิ้นยอซ้อน แต่ว่าถ้าอาจารย์ที่ดีนั่นเขาเจ้าก็บ่ใส่ดอก ด้วยปัญญา อันนี้เนาะ เดี๋ยวเด้อ ด้วยปัญญา เดี๋ยวเด้ออาจารย์ เดี๋ยวเด้ออาจารย์ ได้สิให้อาจารย์อ่านอีกอาจารย์หนึ่งนะ มาพ้ออีกอาจารย์หนึ่งนี่ อาจารย์นี่ลายมือบ่ค่อยงามปานใด อ้าวอาจารย์ ครูบาเฮียนตัวธรรมมาโดนหรอบอกว่าเพิ่นยังอ่านได้คล่องก็แสดงว่าเบิ่งตัวโดนอยู่นี่ บ่ ตั้งแต่อายุ 24 พุ้น อยู่วัดตำแยได้เบิดทั้ง 13 กัณฑ์เด้เนาะ พระเวสเนาะ โอ้ แม่นครับ บาดนี้มันลืมแต่อายุ 24 พุ้น บาดนี้ผ่านมาเกือบ 30 ปีละ ก็กำลังมาเฮียนใหม่กับไอ้อันนั้นล่ะ อีสานใบลานนะ แล้วก็หลายๆ คนอยู่ใน YouTube ประมาณอาทิตย์หนึ่ง แต่เราก็ได้ว่าป้าสนองแสดงว่าพื้นฐานนี่พยัญชนะจับนี่เบิดแล้วจักแล้ว ได้แน่บ่ได้แน่ อ้าว ตัวนี้อาจารย์ อันนี้ยังนี่สลองอีหยังนี่ครับ เดี๋ยวเบิ่งหัวมัน สลองผ้า สลองผาสาทดอกเผิ้ง โอ้ สองผาสาทดอกเผิ้ง นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอวัมเม เอวัมเม สุตัง เอกัง สัมมายัง ภะคะวา ไปเลยครับ สัมมายัง ภะคะวา สาวัตติยัง อาจารย์ อาจารย์ ตัวนี้บ่ สาวัตตินี่ ครับ สาวัตตินี่มัน ตอวัตถออีถี วัตถียัง สาวัตถีบ่ แม่นครับ ถอเลยครับ ถอ ตัวนี้มันตัวหยังแน่อาจารย์ ตัวนี้มันตัวหยังแน่นี่ เป็นถอกะได้ เป็นพอกะได้ครับ บ่ ตัวข้างบนมันเป็นตอเนาะ แม่นครับ บาดนี้ตัวเทิงนี่ ตัวเทิงนี่สระอีเนาะอาจารย์เนาะ อันนี้นี่ครับ บาดนี้ตัวล่างนี่มันตัวเฟื้องแม่นบ่ ถอถุงครับ ถอถุง หางถอถุง หางถอถุง ครับ ห้อยถอ ถ้ากลมๆ เนี่ยนี่ถอโลดแม่นบ่ ถอกะแม่นครับ ลางเทื่อกะเป็นถอ ลางเทื่อกะเป็นพอ แล้วแต่บริบท อ๋อ สาวัตถี โอ้ มันจังสิอ่านเป็นสาวัตถีเนาะ เอาต่ออาจารย์